Mmesịn fi ñkpanuen emi nte idiọñọ ndọ, ke enyịñ Abasi Ete, Eyen, Amen. Ke enyịñ Abasi Ete, kpende kpende. Amen. Eyen, ye Edisana Spirit. Amen. Amen. Kpọọ anie ọbọrọ ọnọ. Ọtọñọde ke emi, ke odudu emi ntre emi anọde mi edidian ndọ emi, mmada mi inam kpukpru owo ediọñọ ete ke ọtọñọde ke mfịn Ukpọñ edidi Mrs. Ukpọñ Mayowa, mbọk mme mme edikọñ. Amen.